Enggo dame jabundu. E maka tanda-tandaindu kami kalimbubundu, nakku, baba-babai beru Sembiring e ku Taneh Singa, gelah pagi tandaina kami kalimbubundu Tambar Malem mergana. Kami nari ngenca piga jenda si mewakili. E maka ula kal tama-tama sangkut ukurndu, tama kejuah-juahenlah man banta kerina, terlebih man kempu kami si njabuken bana. E maka bage nakku tutus atendu njabuken bana, sikeleng-kelengen kam, gegehi ncari, gelah banci siar-siarndu kami kerina sangkep geluhndu. Jadi bagem ning kami sitik, maka teridah, teringet ka aku. Makana i bas wari si ndai denga kuteh nini Gintingndu kurang kepe sek kesehaten anakku. Maka ertoto kal kita, maka jenda nari ku pudi ertambahnalah kesehatenna. Endam sitik kata i bas aku nari, si barem bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kami mamandu, nandendu, turang bapana, malem ras meriah ate kami. Ntah lit nge gagal bage, bage min man bapa, bage min ban nande, bage atendu anakku, bage atendu bebere mamana. I bas kurangna akapndu perbahanen kami ras mamindu ras nandendu anakku. Ula me tama-tama sangkut ku pusuhndu, tama kejuah-juahlah man bandu i bas kam pejabuken kempu i bas warina si sendah. Jadi man bandu kata enda kempu ninina, Ngulit teman bapandu arih anakku. Kempu ninina, siajar-ajaren kam rusur, siajar-ajaren kam erbapa ernande. Maka malem ate kami, kami kerina kalimbubundu. Jadi sangap kam njabuken bana anakku, kempu ninina dilaki diberu. Jadi aku labo buluh gelang ngerasa ngerana, si barbage me aku ngerana, bujur. Sekalenda anakku ngurjung perjabun i bas wari sekalenda ras anak kami beru Sembiring. Jadi i jenda pe ersada arih kam, maka malem pagi ate-ate kami natap-natap i bas perjabunndu. Ai makana tuah radu ken sangap, ai me pagi si kerajangenndu i bas perjabunndu. Kata enda la gedang terbelasken aku, nterem kami jenda. Kataku enda tambah-tambahen, apai kita si nambahisa. Ya, ai. Ndih. Tujuken kal lebe man kaka tua, lagi ajar enda ia. Penakitna lampas madan gia i rumah ia. Pasu-pasu Tuhan tambar man kaka maka penakitna lampas madan. Maka man bandu pe bebere kami, ras anak kami, sangap kal kam pejabuken kempu kami, anakku. Bebere mamina. Mejuah-juah kam jenda nari ku pudi. Ula si bangger-bangger. Aku pe kutujuken ka man kempu kami, duana kam. Anakku, duana kam, rebih kam enggo ngaloken pemasu-masun i dur Dibata nari. Kaina erkelang-kelangken panditanta. E maka anakku, perpadanenndu ingetndulah anakku, la banci sirangken manusia, adi la sirangken Dibata. Sangap kal kam njabuken bana anakku, jumpa rejeki kam, sada arih sada cakap kam, enda pemindon kami, kami ninindu, bujur. Itujuken kami lebe man kakak ras turangku, sangap kam pejabuken bere-bere kami e kakak, sehat kam jenda nari ku pudi, ertambah-tambahna rejekindu. Bage pe man bere-bere kami Oki, ras anak kami si beru Sembiring, sangap kam njabuken bana anakku, i ja wari si rebih enggo alokenndu pasu-pasu, erkelang-kelangken Bapak Pendeta. I je anakku melala kal rebih enggo pedah-pedah iberekenna, i jenda ipakekenndulah. Banlah kata Dibata palas perjabunndu, gelah perjabunndu tetap bahagia. Janah pe kami ertoto gelah bibi tua meter malem. E maka anakku, ula kam rubat-rubat. Sangap kam njabuken bana jumpa bulan ras matawari. Bujur. Sebab gedang sa kami ngerana, arah pudi melala denga acara. Jadi ning kami lebe, pertama lebe mejuah-juah man bandu kam kerina Sinulingga mergana. Ersada kerina rehndu, sehat-sehat kam kerina. Jenari man kempu si jabuken bana i bas paksa enda. Ning kami, langgeng perjabunndu. Jumpa tuah kam, jumpa anak dilaki ras diberu, bagem toto kami. Jenari ndai lit begi kami kuan-kuan arah lebe, nina, batang gatap si batang sirih, nggawang ku batang pola. Bekasndu natap, bekasndu milih sedekah enda, ula kam pagi erkadiola, ula belaskenndu. Aku erkadiola aku labat si bage, sebab si buatndu e kempu beru biring ka. Jadi enggo dua je beru biring e. Jadi ning kami lebe, selamat kam i bas jabuken bana. Ningen rubat pagi atendu kempu duana kam, tenahken kami pagi lebe. Ndai akap kami kedua belah pihak kita lit 1.500 pagi tenahkenndu kami. Adangndu pagi nakan kami, rubat ate kami bulang. Reh kam kerina nindu. Je pagi ras kita ncakapkenca gua maka tengteng. Lang adi jelma nina pagi, adi erjabu, la lit si la rubat. Rubat pe muat si mehuli. Ma bage kempu? Ia, jenari lit ban kami anding-andingen. Aku rusur kukataken. Manuk enda lit telu erbage. Sada manuk rumah. Sada manuk iasuhi, sada manuk pulah-pulah. Jadi adi manuk rumah, ndarat ia, pinona nakanna ku rumah. Sada iasuhi. Kadaina pe lit perlu ibereken. Sada manuk pulah-pulah. Manuk pulah enda ia kerina muat keperlunna. Jadi nderbih sungkun gereja kam, adi tuhu bagi atendu, tuhu nindu. Enda siapai kam. Manuk siapai kam e. Manuk pulah-pulah nina enggo si begi, tentu ia la mindo bantuan kedua belah pihak. Ia mandiri. Jadi kami pe ertoto gelah kam mandiri, gelah kempu e pe orang tuandu kedua belah pihak cawir ia metua, sehat-sehat ia, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Em cakap kami. E maka ning kami, bas Sembiring mergana, sehat-sehat kam, bage ras anak kami. Sekula serasi kam pejabuken anakndu e, cawir kam metua, bagem ning kami. Jenari man bandu Oki, adi enggo erjabu nakku, kelengi beru Sembiring e, uga perkeleng atendu nandendu tengah-tengah jabu, bage kal pagi perkeleng atendu nandangi kempu kami e. Bagem kuakap toto kami, ngarak-ngarak pertendin nini bulangndu Sinulingga mergana taneh kemulihen nari. Meter kari sehat, kaka si beru Ginting. Bage ka pe sehat-sehat, ngarak-ngarak pertendin nini bulangndu Sembiring mergana taneh kemulihen nari. Ikut ras ninindu kerina. Ikut toto kami bas wari si sendah. Sekula serasi, sangap, radumken tuah. Bagem toto kami, nakku. Kami perganci-ganci kami erbelas. Ndi tengah tambahi ras bapa nande kena. Ai, enggo seri. Sehat-sehat kam i bas perjabun impal kami enda. Janah man bandu impal kami enda i bas perjabunndu nderbih enggo ngaloken pasu-pasu kam duana ras turang kami. Jadi, erpalasken kata Dibata si nderbih, e lah bandu jadi ikuten i bas nerusken perjabunndu. Aku pe labo beluh gedang kel ngerana, si bage e, bujur. Sinulingga, bage pe ras turang kami, Melvika beru Sembiring. Selamat menempuh hidup baru, maka ertoto kami kalimbubundu, maka jadilah keluarga enda si takut akan Tuhan. Maka i ja inget kami pe, semasa aku pe Permata, jadi Oki Permata si tutus, Permata si proaktif. Jadi, arapen kami kalimbubundu, makana, ja nderbih kam enggo ndatken perpadanen, maka arapen kami gelahna tutus kal atendu pagi ku Mamre, bage pe man turang kekelengen kami, tutus ka atendu pagi ku Moria. Jadi, endam si ituriken kami kalimbubundu, bage pe ertoto kami maka man bengkila ras bibi ras kerina kam, keluarga besar Sinulingga mergana, sangap kam pejabuken impal ras turang kami. Ertoto kami, tambah rezeki, tambah kesehaten man banta kerina. Dibata si masu-masu kata enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Iya, Kam sia-sia aktif i bas Permata. Jadi em toto kami, nakku, jumpa kam anak dilaki ras diberu. Bage pe man bandu, Mama Ica ras turangku kam. Tuhanlah tetap si mberkati kam. Sehat-sehat, tambah-tambah rejekindu, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Minggu sangran, anakku. Man kam bebere kami ras anak kami si erjabu, tutus kena erjabu, nakku. Kelengi pencarindu e, kelengi nande bapandu, nakku. Ula kena rubat-rubat. Bage pe kam kaka Beru Sembiring, reh sehatna kam lalap, kaka. Ikut pe kam silih ntah pe abang ningku sekali, Bang. Kam pe tambah lalap kesehatenndu, Bang. Aku pe labo beluhsa ngerana, sibarem, bujur. Aku langsung saja tujuken man Kila ras Bibi. Sangap kam Kila, Bibi, pejabuken impalku enda. Cawir kam metua man ingan penggurun kami ngasa metua. Man bandu impalku, Oki ras Pika. Sangap kena jabuken bana, Ki. Ula kena si rubat-rubat. Jumpa anak dilaki ras anak diberu. Panjang umur kena. Sibarem ngerana, bujur. Bas sedenda kami pe labo beluh gedang ngerana, bage ngenca. Bujur. Mungkin secara pribadi, entah langa bo tandaindu aku jelas. Me bage? Ya. Selamat kam njabuken bana bere-bere kami. Adi nina ndai bulangndu si perlebe lit kuan-kuan, maka tambahi kami sitik nari i bas perjabun enda bere-bere kami, anak kami. Sikuningen radu megersing, siagengen radu mbiring. Jadi siajar-ajaren kam, artina ula sipandang punjuten. Endam kata bas kami, e maka selanjutna man ba Bujur man Tuhan, sebab enggo arak-arak ita, sebab unte mataru enda lit mejuah-juah, meriah ukurta kerina. Meriah ukur Milala mergana, i ja i bas paksa enda, reh beru Sembiring, akak kami beru Milala, beru Depari pe beru Milala kal akak kami. Ai maka meriah tuhu ukur kami. Bas keriahen ukur kami, mejuah-juah kal kam, turang ninina, teman ninina, njabuken bana, sikulah serasi kam. Jumpa kam matawari sebulan. Maka lit rudang-rudang nandangi anak beru, lit rudang-rudang nandangi kalimbubu. Jadi wari serbi enggo kam ipasu-pasu. Kerina anggota GBKP masu-masu kam kerina ras pandita. Sekalenda pulung sangkep nggeluh. Masu-masu anak beru senina sangkep nggeluh kerina. Ai maka enggo masu-masu sekalenda kalimbubundu, nakku, puangta. Bage pe anak beru senina. Ai maka sehat-sehat kam cawir metua, cawir perjabundu. Uga isurandu bage idapetndu. Bage pe kam anakku, turang mamina teman nandena. Sikulah serasi kam jabu kempu e, sehat-sehat kam. Ula si bangger-bangger. Bage pe beru Ginting, si lit bas penakiten, sehat-sehat ia. Mis nge kal sehat. Sabap sekalenda wari mehuli, la lit kai pe alangenna, anakku. Langa idah kam ita, lah ka enggo mate je ya, aku kerja enda, kai pe la lit alangen, e maka sehat-sehat kal kam kerina. Kam bebere kami ras anak kami. Tetap sehat daging kulandu, teruh pasu-pasu Dibata. Reh cawirna kam metua, sebabna kam lenga dung tegunndu, lit denga sada nari kempu kami, guna man pesikapen. Endam ning kami man kam kerina anak beru kami, Karo mergana, terlebih-lebih man bandu bebere kami ras anak kami, beru Milala. Bage pe man kam kempu kami, Sinulingga mergana ras beru Sembiring. Adi idah kami mbestangna dagingndu duana, kempu, tentu la gejapndu latih. Mulai i bas wari si nderbih nari, seh bas paksa enda. Sebabna kam ipehaga kal i bas wari si nderbih ras bas wari enda. Meriah ukur kami, kam pe meriahlah min ukurndu. Tentu i bas ndungi perjabun peradatanndu bas wari enda. La banci lang enda kerina teruh pasu-pasu Dibata. E maka ning kami, nini bulangndu ras mamandu kerina. Sangap kam i bas ndalani perjabunndu. Adina kuturiken kari kerna palas perjabun, nderbih enggo komplit kal ituriken pendita i bas kam ngaloken pemasu-masun i gereja. Jadi lanai nggedang tambahi kami. Palas kata Dibata ban si ngerajai tengah-tengah jabundu, janah ula lupa tetap erpengendes man Dibata, alu bage tek kami kerina kalimbubundu ras puang kalimbubundu, maka perjabunndu la banci lang, tetap ersinalsal terang. Em denga kami nini bulangndu, man bandu sembuyak kami si sukana alu nari, sehken katandu ndai. Man bandu si erjabu, tande-tandendu kami Milala si Seberaya nakku. Kepeken, adi bas peradaten enda, lit utang, lit ka ido. Lit ka ido, lit ka utang. Bereken mamandu enda ndai ulu emas ndai bangku. Enggo ka kutambat. Mane kam utang ndai ka nge. Jadi enda bas peradaten lajar kam bas adat nakku. Langa diberu Milala i, nande lanai tolo malem atena i. Seri kal ia ras permenna i. Bicara senina kami nina man kalak ah, tek kalak-kalak enda kai na gia. Aku tene teku. Bage me turang beru Milala, ntah erbapa ntah turang gia kita. Aku tading Seberaya enda bas kesain Milala, pengawal kalak Barus. Jadi i bas Depari enda aku anak beru tuana. Bage me turi-turin peradaten, nina adat, merga si lima beru si lima, tutur waluh, rakut si telu, perkade-kaden 12 tambah sada. Erlajar kam pagi Sinulingga mergana, enda me kami Milala si Seberaya. Aku nina, sekula serasi si erjabu, bage me toto kami, ndi pilot. Pas wari karabenna enda. Anakku Katabuli Abadi Sinulingga mergana, ngerjabu kempu, ras beru Depari Seberaya enda, arapen kami sada kam. Adi nggeluh nina ndai si ngerana, labo la banci la lit tantangen i bas kegeluhenna enda. E maka kami nini bulangndu mpersingeti sangenca, gelah min itehndu uga ukur nandendu si beru Milala kempu. Kami Milala mergana la beluh bebere kami. Iteh kami nge nterem. Kami Milala mergana Sukanalu, nterem Milala mergana Kubu Colia, bage pe ras Seberaya enda. Bekas penuturi pengajari kami kam. Maun-maun i bas kegeluhen kakandu e, si bas enggo ia lawes nadingken kita. Kata e enggo isehken man bandu, anakku. Saja ngenca iteh kami nge. Adi anak kami si Pelita pe, adi secara peradaten melala denga kal kekurangenna, e maka bage me anakku, jenda nari kepudi bas dahin si mehuli si meriah kerna bagenda. Terbeluh kam nandangi turangndu. Terbeluh kam nandangi seninandu. Labo la nterem, teman si Abadi, ayo paribanen. Tapi kuga lagi ban kami bapandu, anakku, ras nandendu. Kurangi kebeluhen kami. Saja ngenca i bas ndungi kerna peradatenndu. Labo ka kami lit kekurangen lebuhen sembuyak kami si Lau Cimba. Sikap kelebahen kerina. E maka bage me kempu jadi benang penjarumi kal kam. Gelah teridah kami merga Milala mergana. Bage me Pelita si kepudi enda. Terbeluh kau maka banci anak kami pe mejuah-juah. Bage me kempu kami pe la guna ngerana saja ngenca. Toto kami, kami nini bulangndu, sekula serasi kam jabuken bana. Seh pagi-pagi sura-surandu jumpa anak dilaki, anak diberu. Gelah pagi malem pe ate kami pe kerina nini bulangndu, bage pe ras sangkep nggeluh kerina. E maka bage me, anakku, i bas meriah ukur e pe gejap kami nge, teh kami nge, i bas ukurndu. Enggo bage. Tapi bage me, arah bagenda si terkampe arapen kami, kami bapandu kerina ras nandendu terbeluh kam. Gelah alu bage si pudi enda pe ngasup kita si ajar-ajaren si keleng-kelengen. Gelah kaka pe Milala mergana, mulih taneh kemulihen nari natap-natap. Malem ate anakku. Dage enda sitik kata, katangku na kata tambahen, tambah sitik. Kaka, Beru Ginting, enggo isehken kami toto kami, nandangi anak berunta, nandangi kempunta, si njabuken bana i bas wari si sendah. E maka kaka tua Milala mergana, tek kami maka i bas wari si sendah pe i bas kami pe Milala mergana nini bulang kempunta si enggo peseh toto kami nandangi kempunta kerina ras Karo mergana. Tek kami kaka tua, maka malem atendu natap-natap i taneh kemulihen nari. Jadi, enda me enggo ipeseh kami kaka tua toto kami. Ngarak-ngaraklah pertendinndu taneh kemulihen nari kaka tua. Kaka, Beru Ginting, gelah nteguh perjabun kempunta si njabuken bana i bas wari si sendah. Jadi, enda me toto kami, sitik nari, la nggedang aku ngerana, sebab enggo ndai melala sembuyak senina kami si beres, si bare me aku ngerana, bujur man banta kerina. E kami, sehat-sehat kam ka ras turangku ena. Ya, si manoki ena Beru Depari, enggo kira kami ka ia Beru Milala. E maka pe kam Oki, tutusilah kam erjabu, ulah kam rubat-rubat. Sehat-sehat iting ndai. Sehat kam, Bibi. Sehat-sehat kempundu ena, Bibi. Jenari man bandu kam kempu kami. I ja i bas kam manteki perjabundu si mbaru. Bagi katangku ndai, adi kerna pedah-pedah sasajar, enggo rebih melala isehken pandita nandangi kam, enda erpengarapen kami, enda saja pagi pakekenndu kerina, enggo bas jabundu tetap pagi bahagia. Bage min kami, janah kami pe la lupa ertoto nandangi kam, gelah kam pe mejuah-juah, sehat-sehat, tuah radu kin sangap si kerajangenndu, jumpa kam dilaki, jumpa anak diberu, bage min toto kami, kami kerina puang kalimbubundu. Bebere kami Oki, ras bebere kami Beru Depari. Enda pe sada keriahen kal man kami nakku i bas perjabundu enda. Saja ning kami mamandu, mamindu, rikut ras bulangndu singa nari pe. I bas kami rebih enggo ndekahken kata Tuhan erkelangken pandita, elah pakekenndu i bas perjabundu. Gelah alu bage Dibata masu-masu jabundu, jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Bagem silih, bagem turang, la gedang kami ngerana, si barendam bujur, endam i bas kami Ginting mergana. Sentabi man bandu kerina kam kalimbubu kami, si empat merga si la ipilihi kami. La ketadingen puangndu puang kami si lima merga. Kalimbubu kami, puang kami, i bas kami ertenah ndube, piga-piga wari si lewat erkite-kiteken perjabun kempundu, beberendu, Sinulingga mergana. Igejap kami kal nge melala kekurangen-kekurangen kami, kalimbubu kami, puang kami. Tapi tangkas kal idah kami keleng atendu, la ninndu kekurangen-kekurangen kami. Tampak kal kam pulung kerina, numpak-numpak kami anak berundu, anak beru menterindu. E maka tah i ja gia ndai, bagi si kurang payo iakapndu pengalo-ngalo kami. Ula kal tama-tama sangkut ukurndu, kalimbubu kami, puang kami. Erkite-kiteken kin pe beluh kami lenga bo lit. Tapi kujah kujenda kal ukur kami, kalimbubu kami, puang kami. Sebab piga-piga wari si lewat, bibi Beru Ginting kurang sehat daging kulana. Janah nambah warina iakap kami nambah me sehatna. Tapi reh teridahna kepeken pinakit si makin serius idah kami. Memang tuhu adi daging kulana, adi natap kita, biasa nge siakap kalimbubu kami, puang kami. Tapi kepeken lit si man pekanan i bas daging kulana. E maka kujah kujenda kal ukur kami, ula kal tama-tama ukurndu i bas kekurangen-kekurangen kami. Enggo melala ndai pedah-pedahndu, nandangi beberendu kempundu. Si enda pe kari idalankenna, asa ngasupna, asa beluhna, asa gegehna. E maka bagem, nakku, adi enggo kam erjabu, duana kam ras permen kami, meteh mehuli kam pagi, nakku, tutus atendu erjabu, gelah ngasup kam pagi, niar-niar sangkep geluhta kerina, terlebih kalimbubunta ras puangta kerina, nakku. Bapa, bapa Karo mergana, Sembiring mergana, nande beru Ginting. Bapa, bapa, tading me kam bas meriah, e bapa. Bapa Karo mergana, bapa Sembiring mergana. Ia. Adi lit kadondu enggo banci berekenndu, kam lebe si ngalo lumas. Ia, adi enggo kam sisalamen, surut kam gelah kalimbubunta si ngalo ciken-ciken ka nehken luahna. Ia. Adi enggo kam sisalamen, nilah ka kam gelah kalimbubunta si ngalo ciken-ciken. Ai, ja kam ndai si ngalo ciken-ciken ndai tama luahndu. Ja kam ndai beru Karo. Ia, nis, kabuat bas kalimbubunta. Ia, si langa kam salamen, enggo banci kam salamen, adi enggo kam salamen, kundul kam ku jaundu. Enggo kam salamen ndai upah duren ndai, bantan duren nemi. Maka duana kita, oke. Aloken. Ula pagi tukurken tokel, oke. Ia, tukur gelang si banci. Ia, erbancar guna. Ia, oke. Ia, jajuah. Ia. Acara man banta, kam kerina kalimbubu kami, sukut Depari mergana, empak pelaminen kam gelah ilubuh kami kerina kalimbubunta bage pe ras puangta. I jenda ngerana kami sekuaba dua bah kata, maka ning kami i bas kam pejabuken bebere kami, kam impal kami Sembiring mergana ras turang kami beru Barus. Maka sehat-sehat kam bebere kami pe, i bas ia pejabuken bana, merih pagi manuk ni asuhna, janah jumpa pagi anak dilaki anak diberu, em totonta kerina khususna kami kalimbubundu. Jadi i bas kesempaten enda, idah kami pe impal kami Sembiring mergana bagi kurang sehatna. I bas waktu ras kesempaten si enggo reh keriahen bagenda, maka kam sehat ras mejuah-juah. Bagenda me ning kami kalimbubu tua Sitepu Rumah Dudu Sukanalu nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Idah kami i bas paksa enda, malem tuhu-tuhu ate kami ngidah percinderndu kam kerina, bebere kami ras anak kami bage pe kempu kami. Tapi lit ka ate kami pergogona, lit ka peraruna ate kami. Engkai maka bage ningku, i bas keriahen ukur bagenda rupana, itatap kami maka bengkila ras bibi lanai lit kam cinder i lebe-lebe kami i bas paksa enda. Impal kami, silih kami pe ras turang kami, adi la kusilap sekalak nari ngenca kam cinder i je, turang kami si beru Karo. Ate kami ngatakenca kam anak beru kami Depari mergana. I bas kesangapen kami meteh mehuli kam kerina bebere kami ras kempu kami bage pe anak kami. I ja pe kerja adi ertenah kami, ndauh pe dilaki diberu kam usur reh, bage pe kempu kami. Tampak kerina perehndu, lampas kam kerina reh, melawen ka kam mulih. E maka ning kami bebere mamana, mulai i bas wari sendah nari, terlebih kam enggo dung tegunndu, enggo erjabu kerina kempu si dilaki si diberu. Sehat-sehat kam bebere mamana. Dibata si mereken gegeh ras masu-masu ku tengah-tengah jabundu, jumpa pencarin kam, sangap kam pejabuken kempu kami anak singuda, jumpa ia ras Sinulingga mergana. Mejuah-juah kam ras anak kami si beru Barus, si akap kami kal seri ras beru Purba, la akap kami lit ndobahna. Situhuna kami mamandu ras mamindu nterem kami, tapi banci saja nterem pe kami, la kami beluh ngelayasi ukurndu, la kami beluh muat ukurndu i bas kempu kami njabuken bana. Tapi alu mindo gegeh kita man Dibata, ras mere pasu-pasu man banta. Bagem bicara kurang gia akapndu beluh kami, kurang akapndu pereh kami. Terlebih-lebih kam bebere kami Depari mergana si bebere Karo Sekali. Tuhu bebere mamana. Sangap kal kami akap kami. Tapi idah kami percinderndu. Kai nge ndia kekurangen kami? Kai kal nge ndia salah kami, kami nge si kurang beluh ngajarken bebere kami? Adi idah kami perbahanenndu man kami, la kal akap kami lit pandangen, bebere mamana. E maka jagalah kesehatenndu kari. Kam kal ketuari pe si nuri ukur kami. Bagi terbelah kami, Bapak Tuhan. cinder, peganci-ganci kami ngerana man bandu kam na kami. Karo Sekali dia tuna lebe ya, lanai, lanai. Anak beru kami Depari mergana. Situhuna, adi tak-tak kena perjabun, kam enggo isekolahken, nggo beluhen pe kam, sebab punya program. Sebelum kam erjabu pe enggo lit programkenndu, kai pagi kuban ibas aku erjabu atendu. Enggo jagon, enggo pintaren kam, kerna kam enggo sarjana. Tapi bage gia, selaku kami kalimbubundu, terlebih aku, mamandu, anakku, ertoto ngenca kubeluh, gelah panjang perjabunndu, ya, sangap kam njabuken bana, janah ibas sekolahndu pepagi, si enggo tamat kam, legindu pagi ijazahndu ku Jawa, dat pendahin min kam ateku, ersura-sura ku bage, bebere mamana. Jenari nderbih enggo begindu kata Dibata, cukup kuakap e sebagai pegangen hidupndu. Namun bage gia kita selaku kalak Karo, erpenggurun kalak nggeluh. Ertina, adi lit kade-kadeta, ya, marilah kita sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Seterusna man bandu, silih kami, bagi kata si erlebe ndai, situhuna pernah kang kita, aku pe jumpa kita rumah sakit. Erkai kam ndai ku jenda, tengah, nindu. Aku pe muat tambar, jadi kurang kesehatenna, kam pe kuda bage megogo kam ateku kita jumpa ndai. Tapi bage si nisuraken Tuhan. Mungkin erbanca kita tambah pengharapenta man Tuhan, tambah genggengna kita erpengharapen ras erkiniteken, sehingga kita banci sada ras si debanna sikeleng-kelengen, e me arapen kami. Jenari mis pe jumpa ia tuah, anak dilaki, anak diberu, gelah malem ate kami natap-natap perjabunndu pepagi. Erkiteken terem kami jenda, jenang ndai mamindu pe, tah mungkin kari tambahina. Adi aku secara pribadi, ertoto khusus aku man bandu, gelah sangap kam ibas perjabunndu. Bujur. Jagur jabu bebere kami anak singuda, silih Sembiring mergana. Tambah-tambahlah kesehatanndu, silih. Gelah kami pe malem ukur kami natapsa, bage pe kerina kam Sembiring mergana, ersada arihndu, impal, silih. Kami lanai bo kurang riah ukur kami. Jadi si enda tambahi kena, kena mamana. Hoki ras Helpika. Enggo lebe alokenndu pedah, pasu-pasu bas pendeta nari, e ban jadi gelemenndu bas perjabunndu. Bage pe sangap kam, turang, njabuken anak, ras silih, kami pe meriah kel ukur kami, bage ka pe man bandu, silih, bas keriahen ukur e, jaga ka kesehatenndu. Sehat kam, gelah banci ka kita si lalap pulung bagi si biasana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kakal ate kami man kesehatanndu pe lalap kurang, bengkila. Uga e pepagi adi bengkila pe kurang lalap kesehatan ateku, bengkila. Tapi jenda bengkila. Sehat kal kam, bengkila. Lang manu-manu gagal kari bagi. Bas kerja iti kurus-kurus bengkila. E maka sada nari ku pudi, bengkila, ertambah-tambahlah kesehatanndu. Gelah la banci kami arak-arakndu kalimbubundu. Kam pe bage, bibi, sehatlah kam terus sada nari ku pudi. Maka kam pe impal kami duana. Rusur min kam reh, pal, tapi kurang rusur kuakap. Sebab adi babandu bebere kami, bicara kurang-kurang pe kesehatanna bengkila, tek aku idahsa bebere kami.